Inya lahura tu, lahura tu nai 1 Samuel 16:7. Nda ia na paita na na tau a, na paita na i Ala. Taka, na paita na na tau, na paita wa na mata. I Ala duna, na ita ya na eti. Na eti na maparahaya, na eti na mapalangatakang, na eti na mamonung hanggang langa taka lai Ala. Kanadu, i Ala nda jia ya na paita na na tau na pambuhana. Na paita na na bara eti langa takamu, bo waya dang bo parahaya. Matawa na ngahu nai Ala na maninya lai nyungga, amang kai na maninya lai nyim. Na ngahu nuna jedia na ngahu nam pakaparuta. Na ngahu nuna nam harinya na etinda, na lurinda, na kanandingunda, lupa hina luhang ya wangu pia katanji na kariokunda. Bata paberinya, bata paniya na hamu nai Ala la padua lurinda, ha atu mar ha atu. Matawa kata mandung, mandung wanya wa na ngahun. Matawa kata riki mata, riki mata wanya wa na pulu nai Ala. Ma ba na pulu nuna, pulu na pahamu wanda bata luri pa la pintana. Na paparapang hamatuna ka la lima lundung, la paraingu na pawanjir nai Ala, ba wana madi. Jaka tuma yaka na rehi na na nyanggar na ka warung la pintana yen, ba da hawanjir mangu ka duku pangiamu, na pangiangu nuna jedi yaka pawulunggu nyungga ya wana i Ala, nda pawulu tau la pintana aya wana. Matawa inanggu amanggu angu dedinggu, kata kanandi nyau bata luri pa la pintana, kata luri na ya na pawuku nai Ala, hi nda wanda nya na pawukunda nyuta. Mandungwa, ambu rongu de na ngilu mbanga tu, na mailu kau angu patau. Na madiha ya na hadamu, na pakimu, na kariokum. Jako karioku, jako wanya na pawuku nai Ala ma, kaweli na la etimu na mapadaning ma, jia ya na mapadaning na pambua nai Ala. Inda jia ya duna yaulu ko pahana nya na eti na i Umbu, yaulu ko pahana nya na eti na i Rambu i angu de da ji anun. Daningu alingu na, monung wa la Alamu, pia ka yawa langu mapadaning, i peku nu bata maringu malal. Weli nahung lundu nu nu ka, amingu.